नमस्कार, अस्सलाम वालेकुम। अच्छा, तालियां। साढ़े डीडीसी दे वाइस चेयरमैन रघुनंदन बबलू जी, जिʼनेंगी मैं शामीं शॉर्ट नोटिस पर आखेआ और उʼनें मिगी, जिʼयां मैं फोन कीता, ओह् साढ़ी पंचायत बिच आए न। बड़ी बड्डी, मैं आखां, इक उपलब्धि ऐ कि उʼनें साढ़ी, जिʼयां मैं न्योता दित्ता, थुआढ़ा अभिनंदन करन, थुआढ़ा स्वागतम करन। इधर बच्चे दा बी स्वागतम, अभिनंदन, जिʼनें सरकारी तंत्र पंचायत दे तौर पर मजबूत होऐ और ओह् इस मजबूती कन्नै चलै कि केई बारी जिʼयां एमएलए कोल अप्रोच करना बड़ा दूर होंदा। साढ़ियां छोटी-छोटियां डिमांडां, गलियां, नालियां, पोल बना, पोल चाहिदे, तार। कोई कैपेक्स दियां स्कीमां न, मल्टीपल स्कीमां इसलै गवर्नमेंट ने स्कीम शुरू कीती दियां, डिफरेंट डिपार्टमेंट कोल स्कीमां न इसलै, ओह्दा बेनिफिट चुक्की सकन। बड़े सारे लोक जेह्ड़े, उʼनेंगी पता निं होंदा ऐ, ओह् इंदा इलैक्टेड रिप्रेजेंटेटिव दा जेह्ड़े कम्म न, ओह् कम्म ऐ ते तुहानू लोकां कन्नै अवगत कराना और सानू इत्थै पजाने दा मतलब इʼयै ऐ। ओह् पुच्छना केह्ड़े डिपार्टमेंट दे इलैक्टेड लब्भी जाई। इन्ना अलग-अलग तरह दे लोन दे। मेन हेड ऑफिस है सब्जी मंडी के ऑपोजिट, गली नहीं है मंडी। गैलरिया कहाँ पर है? पर अथवाल वाले रोड पे, बाउंड्री के सामने लाल बाजार है ना। एग्रीकल्चर का दफ्तर है आप ही। एग्रीकल्चर दफ्तर वहाँ पे। एह् सोशल वेल्फेयर डिपार्टमेंट दी तरफों जेह्ड़ा ऐ, साढ़े अब्दुल रहीम साहब न, साढ़े राजेश जी न हीरानगर, एह् उंʼदी तरफा इस बच्चे ने इक फार्म वास्ते अप्लाई कीता दा हा। ते एह् बचारा लत्तै दा, अच्छे तरीके दे नाल चली नेईं सकदा ऐ, ते इʼनें अपनी इक फ्रूट दी दुकान करदा ऐ। उत्थै दुकान पर, फ्रूट दी दुकान पर कम्म करने च इसी दिक्कत आवा दी ही कि एह् बचारा चुक्की-चुक्की समान ल्याई नेईं सकदा ऐ, मंडी जाई नेईं सकदा। अज्ज एह् सोशल वेल्फेयर डिपार्टमेंट दी तरफों जेह्ड़ी इसी एड मिली ऐ, ओह्दा एह् बौह्त-बौह्त शुक्रगुजार करदे आं कि चलो, सरकार दी तरफों असें इक बेनिफिट मिलेआ। इक सौभाग्य ऐ कि बैक टू विलेज दे प्रोग्राम दे तैह्त अज्ज साढ़ी पंचायत घर ढल्ली दे बिच साढ़े बिच आए दे साढ़े डीडीसी दे वाइस चेयरमैन रघुनंदन बबलू जी, जिʼनें डिस्ट्रिक्ट दियां 257 पंचायतां न, उस बिच ढल्ली पंचायत बिच ही आना, जेह्ड़ा उʼनें चुनेआ साढ़ा छोटे जेहे निमंत्रण, ते अस सारी पंचायत दी तरफा अस उंʼदा बौह्त शुक्रगुजार ऐ। और अस खुशकिस्मत बी अपने आपै गी समझने आं कि ओह् 257 बिच्चा एह्कड़ी पंचायत उʼनें चुनी, ते एह् साढ़ा सौभाग्य ऐ। उंʼदे कन्नै गै साढ़े विजिटिंग अफीसर, जिंʼदी गौरमेंट दी तरफों वैसे ही ड्यूटी ऐ, राजू महाजन जी, ओह् आए दे न, उंʼदा बी अभिनंदन। बाकी साढ़े पंच, सरपंच ते मैं ऐ ही आं, मैं अपने पंचें दा बी बड़ा शुक्रगुजार करना। साढ़े जेह्ड़े इत्थै आए दे ग्रां दे लोक न, साढ़ी मातृ शक्ति, अलग-अलग डिपार्टमेंट दे जेह्ड़े इत्थै आए दे अफीसर न, मैं उंʼदा बी बड़ा थैंकफुल आं। रेहा बैक टू विलेज प्रोग्राम, इक इन्ना अच्छा प्रोग्राम ऐ कि एह् पब्लिक और एडमिनिस्ट्रेशन दे बिच इक कनेक्ट होना, इक उंʼदा तालमेल बनना, इक उंʼदा बॉन्ड बनना कि जेह्ड़ियां पब्लिक दियां प्रॉब्लम्स न डेवलपमेंट दे प्रति, ओह् एडमिनिस्ट्रेशन तक किʼयां पुज्जन, ओह्दा इक ईजी वे तरीका इʼयो हा कि पंचायतें दा सशक्तिकरण जेह्ड़ा कीता जा। और थ्री टियर सिस्टम, जिʼयां साढ़े रघुनंदन बबलू जी ने आखेआ कि थ्री टियर सिस्टम जेह्ड़ा पंच, सरपंच, बीडीसी, डीडीसी दा सिस्टम ऐ, ओह्दे तैह्त जेह्ड़ा सशक्तिकरण होआ करदा। ते जेह्ड़ियां छोटियां-छोटियां प्रॉब्लमां, गलियां, नालियां, कोई हैंड पंप, कोई पोल चाहिदे न, कोई ट्रांसफार्मर चाहिदा, तो इस किस्म दियां प्रॉब्लमां जेह्ड़ियां ओह् पंचायत बिच्चा लिखियै एड्रेस होइयै ओह् अग्गें एडमिनिस्ट्रेशन च जंदियां न, उत्थों दा अप्रूव होइयै थल्ले जंदियां न। ते इस तरीके कन्नै एह् कम्म होंदे न। ते बैक टू विलेज प्रोग्राम इक बड़ा अच्छा इक तजर्बा ऐ साढ़ा। एह्दे तैह्त साढ़े इक दो पिछला जेह्ड़ा बैक टू विलेज होया हा, उस कोला जेह्ड़ा पिछले च अस दो कम्म रखाए दे हे, ओह्दे च इक वार्ड नंबर 5 च इक साढ़ी गली ही, ओह् बनी दी ऐ। इक वार्ड नंबर साढ़ी 7, विनोद जी जेह्दे पंच न, उंʼदे च इक गली ही, ओह् बी साढ़ी बनी दी ऐ, जेह्दा असें अज्ज साढ़े विजिटिंग अफीसर जेह्ड़े आए दे न, जनरल सैक्रेटरी साहब, साढ़े जिन्ने भी साथी इलेक्टेड, सरपंच, पूरी पंचायत और इत्थों दे मातृ शक्ति, नौजवान साथी और बुजुर्ग सारे आए दे कि एह्दा इʼयो मतलब ऐ कि भारत सरकार दा जेह्ड़ा सपना ऐ, ओह् किʼयां पूरा करना ऐ, लोकें दी डेवलपमेंट किʼयां होनी, लोकें च पंचायत लेवल पर, ग्रास रूट लेवल, पीआरआई जेह्ड़ी साढ़ा थ्री टायर सिस्टम ऐ, ओह्दा तालमेल, प्लस रूबरू आमने-सामने कोई बी साढ़े पंचायत दा, चाहे साढ़ी मातृ शक्ति ऐ, नौजवान साथी ऐ, बुजुर्ग ऐ, एह् ऑफिसर्स आए दे, एह् पूरी पंचायत इत्थै, अस इत्थै, कि आमने-सामने, क्योंकि सारे लोक ते दफ्तरें च रोज-रोज ते जाई नहीं सकदे। ते इक एह् भारत सरकार ने कदम चुक्केआ भई साढ़े अफसर, साढ़े इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव और साढ़े पंचायतें दे लोक लोकें गी सद्दियै उस्सै पंचायत च लोकें दा समाधान करङन। रघुनंदन सिंह बबलू जी, मैं उंʼदा इत्थै आए दे स्वागत करङ। उंʼदे कन्नै साढ़े विजिटर जेह्ड़े और मेरे दोस्त बड़े ही एक्टिव, राजू महाजन जी, जेह्ड़े विजिटर दे रूप च इस पंचायत दे बिच नियुक्त कीते दे न, साढ़े इस पंचायत दे सरपंच सुभाष जी और इस ग्रां दे, इस पंचायत दे मुख्य और इत्थां दे सारे हर डिपार्टमेंट दे आए दे, बैंकें दे, बैंक दे मैनेजर गुप्ता जी, बाकी डिपार्टमेंटें दे सारे दे आए दे। मैं बड़ी शार्ट जेही गल्ल करङ, जद दी एह् सरकार भारती जनता पार्टी मोदी सरकार दे नेतृत्व बिच आई दी ऐ, 2015, 2014 कोला लेइयै मैं तुसें दस्सां, मोदी जी दा इक सपना हा, इक योजना हा, इक एजेंडा हा कि मैं गरीब लोकें गी किʼयां, जेह्ड़े कोई लोक भुक्खे नहीं सौन, जिस ग्रां दे बिच डेवलपमेंट नहीं, जिस प्रदेश दे बिच डेवलपमेंट नहीं, जिस देश दे बिच डेवलपमेंट नहीं, मैं इसी सपने गी किʼयां पूरा करां। तो ओह्दे आस्तै उʼनें इक माध्यम बनाया, जिʼयां जिसी अस बैक टू विलेज आखने आं, कि जिʼयां राजू महाजन जी आखा करदे हे कि इस बैक टू विलेज दे बिच डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर ते छोड़ो, कमिश्नर, सैक्रेटरी भी लोकें दी, मतलब, लोकें दे ग्रां दे बिच जाए करदे न, पंचायत दे बिच जाए करदे न। तो आखने दा भाव एह् ऐ, इवन के केंद्रीय मंत्री भी साढ़े इस पंचायतें दे बिच आए करदे न। पंचायतें गी इन्ना सशक्त कीते दा इस सरकार ने, मोदी सरकार ने, कि जिʼयां अज्ज लोकें तुस दिक्खेआ बैक टू विलेज दे बिच हर लोकें गी अवेयर कीता। लोक, गरीब लोक जेह्ड़े ऑफिसर कन्नै मिली नहीं सकदे हैन, अपनी गल्ल नहीं रखी सकदे, अज्ज हर आदमी, जिʼयां लाडली बेटी दे दिक्खे तुसें बेनिफिशरी, मिगी लगदा ऐ कि लाडली बेटी नहीं, अज्ज हर आदमी, 100 बिच्चा 100 आदमी बेनिफिशरी ऐ। मैं इन्ना दावे कन्नै आखी सकना, चाहे ओह् कुसै लिहाजे च, चाहे ओह् बैक टू विलेज, सॉरी, चाहे ओह्दे च आयुष्मान च, चाहे ओह्, मतलब ऐ, ओल्ड एज पेंशन च, चाहे उंʼदे परिवार दा कोई लाभ लै करदा ऐ, हर आदमी बेनिफिशरी ऐ इस मोदी सरकार दे इस नेतृत्व दे बिच। अज्ज विकास दी दिक्खो तुस, पूरे देश दे बिच, हर ग्रां दे बिच। पैह्लें जिʼयां साढ़े रघुनंदन जी, वाइस चेयरमैन, आखेआ करदे हे कि 20-20 ज्हार, 30-30 ज्हार रपेआ पंचायत च फंड्स औंदा हा, अज्ज 25-25, 30-30 लक्ख रपेआ कोई कैपेक्स दा आए करदा, कोई 14 एफसी दा आए करदा। और हर ग्रां दे बिच अनलिमिटेड फंडिंग, जेह्ड़ी कोई ग्राउंड बनाना ऐ, अगर सरपंच रिकमेंडेशन करियै जां साढ़ा बीडीसी रिकमेंडेशन करियै जां डीडीसी कोई भेजदे न, और बड़ी जल्दी ओह् सरकार दी तरफा दा इंप्लीमेंट होंदा और ओह् ग्राउंड दे बिच लगदा। राजू महाजन, डिस्ट्रिक्ट एग्रीकल्चर ऑफिसर। मैं एज ए विजिटिंग ऑफिसर ढल्ली पंचायत च बैक टू विलेज 4, जिʼयां तुस पता कि स्टार्ट होए दा साढ़ी जेके यूटी च। मेरे कन्नै अपने वाइस चेयरमैन रघुनंदन सिंह बबलू जी हैं ते कन्नै सरपंच अपने सुभाष चंद्र प्लस जिन्ने बी उंʼदे कन्नै पंचायत दे पंचेस और जित्थै मोअज्जिज लोक इकट्ठे होए दे। एह्दा मेन मकसद एह् सर इʼयो ही ऐ कि पब्लिक दा कन्नै कनैक्ट जेह्ड़ा केह् नां ओह्दा एडमिनिस्ट्रेशन दा ते प्लस ब्यूरोक्रेसी दा इक पब्लिक कन्नै कनैक्ट होना चाहिदा ऐ। ते जिन्नियां डिफरेंट स्कीमां दियां, चाहे ओह् गौरमेंट दियां सेंटर स्पांसर स्कीम न, चाहे कपैक्स दियां, यूटी कपैक्स दियां, स्टेट कपैक्स दियां स्कीमां न, ओह् जेह्ड़ियां पब्लिक तक पुज्जदियां न, ओह् क्या ओह् जेह्ड़े नीडी लोक ऐ उंʼदे तक पुज्जदियां न, उंʼदा मेन-मेन चीजां दी एह्दी इवैल्यूएशन करने दा एह् मेन पर्पज इʼयो ही ऐ। एह्दे च हर गौरमेंट ने हर लेवल दे ऑफिसर्स गी इंगेज कीते दा ऐ और उंʼदी फीडबैक लैती जंदी ऐ। हून जिʼयां तिन्न दियां जेह्ड़े होए दे न, तुहानू बी पता, ओह् तिन्नों ने अपनी-अपनी फीडबैक दित्ती दी, उसी बी मैं इवैल्यूएट करा दा हा और उस चीज गी बी इवैल्यूएट कीता जाग कि किन्ना एह्दे पर कम्म होआ। अगर नेईं होआ ते इसी फर्दर जेह्ड़ा ऐ उसी अग्गें नैक्सट ओह्दे च रक्खेआ जाए, गौरमेंट तक पजाया जाए।